Duh, kaylu, la ilaha illallah, magsakit tuud in tubu' ku. Amu isab in duwa magtaliyanak ini. Parupa adlaw, pamataas suga pamainaat. Amu in tu ku kita adlaw yan. Papagtarung ku tira yan laung sin lupu' ini. Abba, gulangan ka para maypanglipat ini. Mayta' mabi' ini, mapabisi mulay ini. In paji ku ini, pagkita' na si pare, isa na isab ini. Yan tuud isab in utang ku ru kay Julma yaun. Ay, hisiyu tau, hi Julma, hi Julma, Julma. Amu tuud siya in pagiyanun ku, amu bang kita magsukut sin manga kautang-utangan, amu tuud in mahunit magsukut sin manga utang sin manga kekang ku gini. Patay Julma yaun. Kiyautangan na isab, pagkita' ku, haray pa man yaun, manukut na isab, nagpaasawa aku ini. Unu na ba isab ini, ikuwan ku ini, amu di' sukatan sin manga patay tau yaun, kiyapamikita sin patay anak kawan. Pitulu tau kaw, no? Unu na ba aku ini, mama, kawa sin manga pitulu tau. Manun! Manun! Amu isab in tau maas ini. La ilaha illallah, masakit ka pa rin, matumbuk ini. Toto? Mangasubu ba aku, Rayang? Hawnu in kiyabutangan sin luput-luput inda Jumma, in magtali na katu' hi Jumma, ay, Jumma, Jumma. Basta Jumma, iban in sin Mannan. Ayaw na, ayaw na, bay, ayaw na, pangutan daw yan. Ay, saan? Magsukul, Rayang, ha? Pwede ni Kapo. Tidak ka, tidak ka, tidak kik. Ah, na. Assalamualaikum. Okay. Ay, busy! Ay, ikaw. Ina', Jun. Uy, ano kayo? Aray, aray. Apat aku rakita. Kalasan, ilugay-lugay ku na iya lupa, suga paglabakan kaymu. Oh, laro bang ini kita amin na? Ma, nagpakuha dahi do, nagpakurbang do, kaya na kinabawa amin na. Sarang-sarang siya pagbisara, bat ilaw in nagpisik mari. Nagpisik mu, no, no, no. Ay, lingkat-lingkat mi sa, masha Allah. Malingkat para Nakita naman yung ano, pamakay ku. Ilugay ku ha lupa, sug naubus na in manga pamakay ku na ini piyagsanda'. Mayta' kaw managlawag ka? Ah, nawaran. Oh, di kami mo. Na kaingatan mu na bang unu in giyabi ku mari kaymu? Kiri mu, kiri mu. Ayaw na maglawag. Unu? Kaingatan mu na bang unu in kiyari ku? Unu? Yari aku, amu sa tu pagiyanun ku kaymu, bat kalagihan ku na mu ipa-Sambuwangan. Magsukut aku sin utang, sukut utang. Astaghfirullahaladzim. Abi, din kita. Na unu in ibayad ku kaymu, duwa makaw bayar asin. Sanga-sanga man kakaw yan. Ay, amu sa ini pag- Way tuud ibayad ku kaymu, Jumma. Nagpaasawa aku anak ku. Jumma ba, Jumma? Jumma. Amu sa ini pagiyanun ku, bang kita magsukut na mahunit. Nagkaliyanan na aku. Nagkaliyanan na aku. Nagpaasawa aku anak ku. Yaun na, siyu katag kami pitulu tau. Hindi mangulu na kami kuma pitulu tau. In problema mu. Duwan mang maglukad kungol. In problema mu yan, di' magkaubus. Dahil si katag nagkahinapusan yadtu. Pinagi mu ka ko lang ka. Nung magbayad ku lang mu next week, last year, way ra. Na, andu' kaylu, patangguha na aku, malay ka mabiya nagbus ku, yarin jak ka ko. Andu' kaylu. Amu na ini, way tuud ibayad ku rin kaymu. Amu na rin jak kaya, piyamusan ku pa. Tatat. Ay, ko magbeta, ha? Tatat, ko, pila susuk ini? Inday ku, wayruun na ku nakaratimbangan. Ana, di' aku magkarat. Bukun sa ini bulawan. Bulawan ba, bulawan? Bukun ba bulawan? Kuwan ba? Uy, nakabutang 18 karat sa, uy. Antik ba? Invisible karats. Ah, di' aku magkakad. Oo. Takad ka ba? Awn yan nga, invisible. Sa man kaw nakasasamin mata, kakitaan mu in sulat na yaun duun. Jun, ma, ilu-ilu itu, ano? Nakapagkita-kita. Ang pakita nakapagkita. Yan, indaya mu andu' na, kita' ba ko, indaya mu yan, ilagwa, biya' ra gusto mu kutipay. Kapanamin na mu, ay, ilagwa sin kuwanan. Ay. Asag ko na. Kita' ba ko, damage, ha, putong gadyan. Isang biya' tu tabang ginawa kita na, Jun, makalagihan ku na mu ipa-Sambuwangan. Way tuud siya ini tabang ku kaymu ini. In pag-usaha ku ini, bankrupt na, pasal na sin ikaw rin mataud utang. Na, baka mi sabihin ikaw, nag-usaha ayaw sin aku ini, nag-ali-ali na. Ay, mabangkrap. Nag-usaha ku na, ubus pag-utangan mu. Mayta' kaw ni mabangkrap, in manak ku yaun. Manak di, kiyawa ka tani ngantik ko. Na, siya na, sabi niya, wala ko lumuk-lumuk. Bang man, makapanak, bi karora magtalian. Way, yan, nakakuha. Andu' kaylu, tulungan aku. Malengkan. Awn niyu biya' karungugan ku. Awn ku niyu magkukuha lutaw na tawagin na tuud aku. Na, patanggu aku sin kuwan mu. Iban niya kumadtu kanila. Tanda. Iban aku magkuha-kuha. Bat masakit na tubu' ku ini. Katawangan mu ra aku. Katawangan ta ra ba kaw? Katawan ba kaw? Oo. Oo, katawangan ta ra kaw. Takad ko. Kita maglawag sin lutaw. Mayta' maglawag? Ipangunsud ta kanila. Ilong talong karo. Unu in lutaw? Sung na ba? Ipangunsud na, eh. Ay, kaya- Siti ku, siti ku, siti ku, kalasan ku. Kailangan masuk kayan. Pagkatumtuman ku laung in ula ini, kaku' pa sa ini sin nakaw niyadtu. Siti? O, siti, yan na ka narig ku. May baka na aku nag-itung singko na, eh. Ano yun? Kanta ka, o, katan sin, amin, arula, amin, katan sin kikita' mu, ula ini kaku' sa ini sin nakaw niyadtu. Amu, no? Amin, katan sin yatud mu yan. Amu tan sin kaulungan yan. Bakatod ko? Oo, kaku' katan. Aw, no. Ay, nagpatod si Mister Amo. Pasu', mo, pasu'. Ah, malingkat po. Pasusuka. Ay, sila kita. Pasusuka. Kasi ilas ko, naku. Ilas ko, rupang. Ay, naman. Balikan. Ay, turbo. Tingad, tingad pa. Pakay kita. Adtu kita pa rulad tu. Wala, bakal, para suka. Na, ali kaw, ali kaw. Way, dumayaw tanam bang ma-alom ka, gulangan bini maghinang manga baby-baby. Nagbabayis-bayis in tiyan ku. Hukum ba? Hukum ba? Nagbabayis-bayis. Hula, hula, hula. Hula, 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 kuwata. Nagbabayis-bayis in kuwan ini. Masa na aku. Putak sin manga kabataan na di hari. Ikarayaw na ka tu. Alang na kita. Ay, mapaghalal. Ang giri. Kita iru' sin mari biya' lum kati ang. Aru pa kuwan ini. Ay, mau kapagkuwan-kuwan sin biyahan. Way pagdupang mu. Ayaw tu di' masugin pudung mu. Hindi ko nakapon. Ngog ba kaw? Kinuha mu kay, amin, ay, oo, tu, ikuan. Hi, imanan kay, imanan kay kuwan. Kay Julma. Kay Julma. Oo, na. Nakapamikit, mapaturo pang dupang, sukatan, si sukat kainisan. Na ampa in sukat kanila yaun, sukat kunu' lutaw. Na, ini dungug ku istori, pitu lutaw kunu'. Pitu lutaw. Awn kaingatan ku ini, namin nag-ipat lutaw. Na, balik ka tu, balik ka tu, biya' kapagkuwan-kuwan na. Na, kadtuun ta. Oo, kadtuun ta. Na. Kami biya' tau kiyalang-kalang ko gliat tu, nag-ipat lutaw. Ibilmis ba, Ibilmis? Ah, Ibilmis. Ibilmis. Ari, makakari ku rin, eh. Ibilmis ingan. Sa kadtuun ta. Halawa sa babayanahan. Ah, kadtuun ta. Na, sung na. Kadtuun ta. Hangka-adlaw na kita riyakin naman. Ito. Ha? Hangka-adlaw na kita. Amu sa in pagkaamuan laway, hindi ko yan. Ay naman ko magkasilawa yan. Hangka-adlaw na kita ini riyak. Way naman kita nagkabaak lutaw. Ayaw na lumlupo. Ayaw na lumlupo yaun. Kakuha na ba aku sa bangkong mo, an? Hindi ko. Sungya mahina. Amin, magkuha sin lawa yaun. Nagkakakadya. Si malawa yaun, si way ko maksuna naun. Ha? Problema ta ini. Unu. Mapun na in ulas, way naman kita nakasaggaw lutaw. Ah, ano na sa ato? Ay, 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 ay. Biya' rin, kadtuun ta ini. Ha, mausung na ba? Kalu tayo paglangga darin duun. Ano? Biya' kiyahaw-hawan ku in tingug. Yan na maray nagtawag maray katu' yaun. Biya' awn bisita, bat kikita' ku kaina, amin kahalang kunu' ama sin kuwan, amin pansi-pansi. Mayta'? Nananukut hi Ina' Jumma, hi Jumma ba, hi Jumma? Ah, mayta', kita' mu. Nananukut sin amin pagtiyaw, nangutang tu ina. Na, astag. Nangutang, pansi-pansi, amin biya' taga tutumbu-tutumbu. Mahal ka kunu'. 200 karats. Ay, hoy, ha? In nakauna, ha? Bini in iyutang na diyakang niya na. Na namus na sabi na ina. Ha, apa in tungud maray yaun? Ha? Namus. Sa maray, maray. Ana. Sa maray naman. Uy. Sung na ba kayo nakauto? Sung na. Tama, takat ba kaw kunu'? Kunu' kita makalawag lutaw? Inday, amu sa in problema ku na isab. Amat maba na aku umuli'. Ah, mapun na. 2 bulan na, wayruun uli'. Ay, sa kampo, rin naman kita rin kaunsulan lutaw. Na-scam na tayo niya. Oo ba? Kaya na kumari. Ay, Ina Jumma! Oy! Piyakit kamu yan! Ina Jumma! Kamu yan! Ina Jumma! Baka ku sa inyo kakadali karoro. Piyakit kamu na karoro, makadlaw kamu, mayroon mini pa bahay. Oo, kaylo. Uy, kami nakalag lutaw. Kasal aku, pagtangarakan niyu, di' aku ikakauna, pagtaliakan niyu. Yari na isa, bakit ka magpapatay ng dikit na tulad ko eh? Pakilanaw aku, amu way manga pagtalian, ha? Talian, ha? Mayta' isi tau yan. Amu na rin kaya kaw na sa karoro. Isi tau yan. Ina Jumma. Amin Bombay. Ay, naku, nakatumtum ka. Manunukut, manunukut sa, oh. Ah, ito, tama. Kang kanina. Ari, ani lagu. Na, kaingatan mu. Namiyari ba aku ini magimana? Na, ano ini, pasal ikaw ay aku ikasabunalan kaniyu, na ina' niyu bakas meto pa lupa' Sambuanga. Na ina' niyu, bakas meto kaku', nang inagi niya kaku', mamusadya kunu' siya. Sa yadtu, maulung aku, laung niya, mangutang kunu' siya kaku' bulawan. Na in aku ini, panghati ku, na in kamu, takapag-usaha. Na piyautang ta kamu. Ay, nayuli, Kasa kami nagkabini-bini. Gamba sabihin niyu, dagbus tau, ayusin aku ini, dagbus lutaw. So, ay, Ina Jumma, unu in pagtagimbiyahan? Na di' ku sa ini kaingatan lang. Bulawan, ha bulawan na. Nangutang in asawa ku, bulawan. Na, nangutang barang, mayta' way panghati niyu, na in ama mu siya kunu' kaku', laung niya, kalagihan niya kunu' pag-atan niyu pagtiyaunan. Pag-asawa anak niyu. Na di' ku kaingatan bang yun na in bulawan. Kasa pila bulan na nagtagad aku, laung, ina' niyu bayaran in utang. Na biya' na ba ini? Sulbun namu' na in hambuuk problema namu'. Bat in kami ini, Ina Jumma. Susukutan kami, mayta' tu. Ina Jumma, mahait sa ini. Bang mahait, di' sa magpangakal. Ay, na ba? Amin pag-utang mu ini makamula-mula. Nag-utang kaw. Mayta' aku di' mangutang. Yung gusto piyalak mi katanisin. Dungug na, wa' ka makaku'. Dungug na ka makaku'. Dungug na ka makaku'. Inapinip. Di' ku sa ini kaingatan bang umaut ba. Pila susuk ini na, Jumma? Di' ku tuud yan kaingatan bang pila susuk yan. Ay, magsab ka, maut man ka susuk. Magbiyad dya ba? Magbiyad dya, kulo. Ay, kaingatan ku sa aku, nabundok din eh. Hindi, magmaap da ku man dayan ha, maaman na na, ha. Yung magtali anak-anak, di' ku ini tabukun. Pasal in inautang ina' niyu ini? Ah, bukun yan kanina. Umaut 200 kay Mangibo. Bukun kaniya. Bukun. Pa gusto ku bayaran. Pag-utang. Tangan sa dawa. Anak ku ninyo, utang ku. Ah, di' na jawa, dumaun na jawa kamu basta. Nangutang ka to. Dumaun na jawa kamu basta, bayarin niyu in utang niyu. Bayaran na, bayaran na. Bayarin niyu utang niyu, ikaw magkalu-kalu, di' ku kaya. Sabi na, hay ni. Ay na magproblema rin, magpatay rin. Tumakap, mapatay ku na sa bangko. Na mangayu' aku assurance kaniyu bang kunu' kamu makabayad sin utang niyu. Ay, pa, utang, pa, utang, utang, utang. Mayroon, mayroon, ibayad ku kaymu. Katuntan ay, hi Siti ka Abdullah. Awn niya kunu' kaingatan nila mag-ipat lutaw. Madtu kita bihaun. Iban nila kami tata. Diyan pa kami. Nakasunod kita niyu. Basta kabayaran niyu. Pag-utang, mag-utang. Ay, na, iman nan. Oh, ay. Dari anak ini. Kami yan. Oh, ay, sama anak. Oh, dari anak kasi. Ay, ari, ah. Ay, kaya na Siti. Timpang na kayo lingkuan mu, an. Matimpang na ba? Ay. Dari matimpang, hi problema, di' magdagpak ka. Sabi na. Ay, bahay ni Siti. Di' aku marijol makaniyu. Oo. Kaya sa hambuuk niya manunukut utang yan kunu'. Anak ku. Oo. Na, pagkikita lu anu, tau, batua na aku, kaingatan ku, ay, anak ku ini. 2 bulan na nan yaun. Iban 5 adlaw, wa' pa nakahuli. Di' kami pahuli duun, sin manga babai na bang di' makaralu tau. Asa na man biyahan, man kita di' makachikup in lungsud. Di' kita makapatandok sin katu'. Na, iban nila kami. Madtu, bang isin tau yan amin mag-ipat lutaw. Na, in tau, bat in tau yaun, hi Yu Tubalma ingan. Hi Yu Tubalma ingan. Ay, kambal. Nag-ipat sin manga lutaw. Oo, siya, siya yaun. Ah, na. Na, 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 Yu Tubalma ba mag-ipat lutaw? Oh, Tubalma ba? Tubalma. Anak, unu lang isin magpalumutuk sin masin. Isin nagsukat ini kaniyu, manga luto in bahay namu' ba? Amu bahay namu'. Unu mu sabihin? Hoy, tagad tau. Nawelon. Nakautang ka na. Nakautang. Ay, Siti. Oh. Nakautang kaku'. In Yu Tubalma. Amu ku in anak Ibulani. Amu na. Anak Ibulani. Amu na. Anak Manggis. Kasilahan ku. Amu, ay. Magdala ng manggis, ama. Kaya na ku, Jumma. Tagad ka, tagad kamu. In utang ku kunu' in bayaran. Bayaran, ma'am, tahe. Bayaran da. Nakatali ku sin utang mu. Misan in problema ini, di' ta pa makuha. Amu Siti. Amu Siti, magsurun tayo rin. Nakaw, magtutat ka to. Ay, daw na. Paso. Wait, di' bayad ku. Wait, di' bayad ku. Harap. Bene, kunu' ku sin utang mu, kunu' ku bayad yan. Ay, gusto mo ini, may nagkukuha sin manga utang-utang, ay, nagpaparakalan tau. Nagsusukut na, masin biya' yari kita nagpuproblema. Kaya sa kamu mapatay na rin, makabayad kamu. Ano, manga pag-utang-utang dyan, awn kamu. Nakira kang na. Kung kayo nagsasangat yun, malikas na nila sunod na. Amu na ini magpangwan lutaw. Na, amu na. Ay, amu na, amu na. Ay, ito na Yu Tubalma? Ito Balma? Ito ba, Balma? Biya' diin pagtawag. Balmin na kaw. Balmin! Pak, pak, pak! Wait, ta! Aku din jarak! Kanan pagtawag. Ay, ito na Yu Tubalma? Ito na. Amu na kaw. Ay, amu na kaw. May lagi, lagi, Masaril. Maghati sila iban lutaw. Awn aku na Abdul in lutaw. Awn Abdul. Awn Abdul. Awn Abdul. Oh. Pakaru. Pila in taud? Ayaw ku in lutaw. Oh, ayaw na in lutaw. Pila in taud? Pitu ku in taud, pitu. Anak ku pa, makaulid na aku. Ay, okay. Di ba kaw eh? Sana ang utang pa. Kaya na ba kaw eh? Ako mo rin to. Na, pamita na, mare. Pamita na. Pati sa mare makapanaw. Magyati sila iban lutaw, ha? Magyati. Saka dinutang ku. Oh, awn na may utang yan. Amin utang yan. Diri pa kita nagsasagaw lutaw. Yan, nila sunod ni Maru sa iya. Bukun ka din, ah. Ay. Yan, ako na, huwag na, mare. Na, amaman nan. Pagsadat, pagsalat kaw. Mayta'? Ba't nag-ukot na siya kunu'? Ukot na. Oo. Ayaw na nag-ukot. Ukot na. Ay, ba't ka nag-utang ko rin? Mayta' yan ako.